Anai yơh, thật đặc biệt anai, món đặc biệt, món săm. Món chua đặc biệt, ngă ăn tang thâo ăn anai, đê, đê. Ôi, miền Nam. Ư, đam lah. Jangan tanya, kayak gitu lah. Món mì Hoa, ê, dong, quay ăn mì Hoa. Ada miền Nam, pernah, nah. Miền Bắc, miền Bắc, ngă tiket gitu, nah. Phara mơ̆n anai mơ̆n, bơnai kơnang anai phara, phara, anai, ƀu djơ̆, ƀu djơ̆ ôh ngŏ. Anai. Tui kơ anai ñu thâo kơ món đặc biệt soh anai. Sop sop anai ngă anai, lek lek sop sop ngă hăng ngă mơ̆ng sop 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 sop. Ui, hai ngă anai. Ngă tang đơi ngă săm mơ̆n. Tang ngă phara ruah ngă thâo đơi. Ai tang ngă băng kết ai tang. Băng bánh. Ô, yam kơ, cho yă pep anai yam kơ. Blŭ kơ. Yam đơi. Kah. Bĕ, bĕ, bĕ. Kah hebat anai, kah hơi. Săm anai kâo ka ƀơ̆ng ñao, anai lăm mơ̆ng arăng keng kâo đưm anai. Kâo ka ƀơ̆ng ñao săm anai. Thế mà. Xoài thế này. Nhăm, nhăm, nhăm. Ô, măn kơ hua hă? Thâo Thái, thâo Thái ñu hiăk lăng. Arăng hmâo đơ ngê soh yang anai, kâo nao čŏng hmâo ngê. Kra săm ƀu thâo. Anŭn mơ̆n ta, yang ta, mă ngê kra săm, kra hơget. Anh, tak al ai. Năng krim hăng. Ha, yam đơi hăng. Čŏk blŭ. Cách như này. Băng hả? Băng thế ạ? Băng ạ, băng ạ, băng ạ. Băng nă. Món nă, ma Vila kna. Canh chua nhiều này. Món chua ấy. Việt Nam ấy. Tạo thao tây lý. Món chua. Năng nă. Đinh đong, đinh đong Vila rồi. Mă phôn năng phim mă phôn. Ñu. Phim mă phôn, phim baby soh mă phôn. Ai. Hă? Ñam mơ̆. Tơtŭt. Mĕ hăng lă, grim lă, ôh, ia đơi, ia kơ glăk kơ thu đơi. Tơl hăng lă, lă, lă. Khĭn ñao. Kue ƀô hăn tơi. Kue ƀô hăn tơi. Anai kơ tên kue tôm hăn tơi. Thái, Thái ñu anai. Anai, para anai mơ̆n anai, anai. Anai ñu mơ̆n, săm ñu mơ̆n anai, yơh anai. Anai săm ñu mơ̆n. Thịt bò Thái, Thái, Thái bò. Tang. Săm tang. Klăk, thâo đơi. Ƀu soh rŏk glăk kơ lă, klăk. Rŏk glăk, ê, đŭk glăk. Năng lă pưn anai ƀơ̆ng anai kâo mơ̆n anai. Ñŏp, ñŏp anai mơ̆ rŏk ñu anai. Ƀơ̆ng lu hŏng anai. Thử anai mă. Măn phơ hua. Quá ngon luôn. Săm tang, anai săm ñu mơ̆n. Ñu săm ñu sop sop yơh. Măn lah. Măn phơ hua lah. Yummy, yummy. Yummy, yummy. Orang yơh, ta lĕ măn đơi, măn đơi. Măn lah, ƀơ̆ng. Măn lah. Tơtŭt hă, ƀơ̆ng mơ̆n tơtŭt hă anai. Măn mơ̆n lah mă phôn. Măn lah. Thâo kơ anai đơi, ma Vila anai. Klăp, klăp. Mă anai sa čôi đah anai anai. Thi ƀơ̆ng pơ lŏn anai lah. Kâo ƀơ̆ng weh anai. Măn ñŏk đĕč. Măn ui lah ñŏk đĕč. Wah. Bưng ngô hmâo kơ sep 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 lăm nao ñăm ñăm ñăm. Vila, idang eh, Vila. Nandang lah. Hăng đê đi ha. Nă, hăng đê nă. Kâo tai ôh. Kâo bưng ngô nă, nă, ĕk nă. Quá đã, quá đã. Môi. Ƀơ̆ng. Măn lah. Ai đê. Nă, Vila nă. Thâo thai, thâo thai ñu kơ nă. Ñŏk, ñu ƀơ̆ng, lăng tơ čơi ñu. Măn phư ah. Hiam al. Hiam al, ih mô ih. Hiam al ih. Hiam al. Ră, mă phôn ñŏp ñŏp ñu ră. Mă čar ră kơ brơi kơ nă. Thâo tih nă, kĕ ñu anai. Mơ̆ng ah, ƀơ̆ng hiam. Ƀơ̆ng bưng ngô. Lah đê ƀơ̆ng hăng anai. Năng tơ̆ng ha. Kâo kơ tŭ ƀĕ anai ƀơ̆ng ah. Quá đã, quá đã. Thâo thai, thai ñu kơ nă nă. Nă, ƀơ̆ng. Quay à? Quay à? Đê, ƀơ̆ng săm ma Vila kơ nă anai. Săm đang. Măn phư ah. Vila, čĕ. Čĕ Vila pơ anai. Ĕk muă. Ĕk muă mơ̆. Ya. Ĕk mơ̆n muă mơ̆n, thăm mơ̆n, mih mơ̆n, sat mơ̆n, ư đơi. Ră biă ră čai ñu adih. Nă, nă, hăng đu, ơi, nă, thịt đắt. Đục lọt ñu kơ nă. Nă, nă, hăng nao ră, ya lŏk kơ nă. Ya lŏk kơ nă. Mă hăng đơi. Hăng lah. Hiam lah. Ôkê. Kơ đu. Nă, sai vitamin. Kơ nă, ha? Sai vitamin nă, ha? Tơ nă phôn hiam phrâo. Ai, no. Kadang kok. Quá đã, quá đã. Nă blơi nă. Kăn ta, kăn tay, ngăn đô anai, cho cái, ngon đấy. Kiăng yơh mih ƀơ̆ng săm nă. Măn prăp măn. Yơh bơdih ngă nă hăng soh, anai năm ƀơ̆ng pă rơ̆ng. Anai. Kâo ñu đĕč tui ƀơ̆ng, ta tui ƀơ̆ng ta anai. Hăng tang đê. Anai đĕč kâo ƀơ̆ng tui nă. Ñŏk, čai bưng ngô rơ̆ng. Đu lơi mih. Mă phôn he kâo ka ƀuh yơh ñu ƀơ̆ng săm, anai ñu ƀơ̆ng ñu čăk kơ ba, anai nă. Sŭp, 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 nă. Măn kơ čăk ba lah ñu anai. Pơn čih lăng tivi nă weh nă, Vila nă. Nă, nă. Tivi đô găt nă. Năng Mister Bean anai nă. Kĕč Mister Bean. Nă, nă, ñu mơ̆, nă, ñu mơ̆ ăm nă, nă, ma Vila plơi, ñu mơ̆ ăm. Nă, nă, lăk ah, tơră. Tơ nă, nă, món gră ê ta mơ̆n nă, nă. Nă, anai đŭng món mơ̆ng Sêñar anai nă. Đặc biệt nă món anai nă. Món ñu blak. Đây là Ču pô ăm ñăm anai nă. Pơ ñu blak. Đây là kơnang sam, djru luai mĭn ñu anai. Sop sop mơ̆ yơh. Thâo đơi, thâo ngă ñăm đơi. Thâo đơi lah, thâo kơnang đơi. Rơ̆ ing ñŏk ing lĕ. Pơthai, pơthai. Ih hăng đơi. Krim kra ăp. Hiam sô rĕč mơ̆n. Mơ̆n đang đơi. Ƀơ̆ng lă kơ kơrai, kơrai ƀơ̆ng sam hăng lĕ kơ anŭn. Năm ƀơ̆ng tah. Anai kâo čih tui anai lĕ video kâo, kâo quay lĕ ƀing ñăm, ƀing asơi, ƀing hăng, ƀing sam. Kơnang mơ̆ng hrơi anai, mơ̆ng hrơi anai anai. Ma Vila hrơi mơ̆ng sang mơ̆ng anai, ñu pô kơ mơta kơnang rai. Mơ̆ kâo čih tui anai, bơni laih pô lăng video anai. Bye bye, thank you very much.